Ah, chipoke changolo wila. Watekole? Oli udi kalichi? Yoyo nga kupanda kulya ngoje nkekelele. Oli okulanda muno oli, era kuno, era kuno. Nkekelele, tulishukule mankanya me. Mba. Ami nyanda kulya ngoje. Tulishukule wa. Ah, chipoke apa nyuma na. Chap. Chap. Wateka mukwape pamwe? Akulya pa ujao. Wele ka hapeke? Tulishukule, kone handa kulya ngoje. Udona lya nani? Nani manje? Oli wakono mbimbayo. Mbabe, mbabe. Ochimbweni. Yando kwara na jadi hamu junju. Mbana. Oh, mwa ojili. Kaededa mande se mpuka, sekin. Ningira nkema kadem. Sekin. Kumali? Nga mahindi yare omukulu, ina omona. Ove ulia ovakulu vemukahali tyina valia vasila po ovana. Ove ulia ovana. Wati wi? Yela bale? Imunyela po kulame. Minungwa yemu ibala bala bie. Lo, le mu lumbi valia, vasila po ovana. Vaha vaka vonondunge vaetu havalia, bamonda ulia unene mukulu. Ole aro ya mingi. Monda pa ntoto ka twalingo omukulu ko, oyo omona. Wapi mudun? Banukula. Banukula. Ande vavakala vonondunge va tuhage, kulia. Ame ati teko. Amondo, amondo, tukusila po ovana. Ngena minyi muhila. Unu kana omona ulia hasila po ovana. Ono omona ndavelonga, amati ndavelonga pa himali wai. Ono omona ndavelonga, amati ndavelonga. Ohali ya monda, antu vavakala nonondunge pa hali. Vakulo ko halanga vasila po va. Umi ya nani? Kamura mula kulia? Yaba. Ovana muno belani? Par, oyo ta kulia pa 44 foko. Na me himali ya manjala nokulia, ojimba kamura kamura. Jama mungira muno. Bamujimon. Mutu mukulu hila ovana, ngoba ngana vahava manja yala.